Oh, maksudnya matahari. Wih. Wih. Walah. Seleranya yang seksi. Rame skali. Oke, teman-teman semua, kembali lagi bersama saya, Dokter Bans, dan koas saya, Koas Jory di sini. Yo, yo, yang pasti torang akan meramaikan malam ini dan pagi ini dan siang ini dan mungkin sore hari ini. Tergantung kapan ngoni bauni. Jadi, torang so nda perlu mo tanya bagaimana tentang video kemarin atau video sebelumnya, karena itu so pasti lawas skali. Tong cuma mo tanya bagaimana ngoni pe kabar. Komen kwa di bawah, "Kak, kabar kami sangat baik. Kami sangat butuh asupan TikTok kalian berdua di sini." Tapi untuk episode kali ini, torang khususkan untuk selebrasi Pemuda GMIM yang baru-baru diadakan di Bitung. For ngoni yang ada beking depe video di TikTok, mungkin kalian masuk di salah satu yang torang akan mo react. Nanti ngoni tandai, no? Kak, itu kita, Kak. Jadi, mohon maaf. Torang dua nda bisa hadir karena banyaknya tuntutan pekerjaan, ya. Kalau anak kan, iyo toh. So WKI dan PKB kwa. Pria kaum bapa. Pemuda gereja jadilah. Let's go, let's go. Lebih baik saya mengkhianati manusia daripada saya harus mengkhianati Tuhan. Iya, betul juga sih. Salam toleransi. Ih, ih. Buka kwa tu masker. Iya, sini ada COVID. Eh. Mau tutup-tutup apa? Apa yang disembunyikan dari wajah cantik itu? Iyalah. Eh, memang jadi manyasal kita nyak datang, no. Bagini, sapa tau torang bisa bertemu, toh? Sapa tau kalau kita ada iko. Iya, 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 iya. Ah, terima kasih, teman-teman, untuk komen-komen yang baik. Ih. Ada saja yang komen-komen yang buruk, Bang. Oh, torang hantam kalau yang buruk-buruk. Demi Syarun tuh, no. Next. Ada yang tahu ini jemaat mana? Memang Pemuda GMIM, no, yang terbaik. Yoks. Cuma mo bilang, "Oh, ini keren skali." Ya, benar. Betul. Apa kau tidak bilang kalau misalnya kompak, kompak, kompak. Kompak. Dari Kelawat tiga. Kenli, Kelawat tiga torang. Eh, ini so malam tapi masih semangat. Masih semangat. Biar so suar bobo jam 12. Depe semangat musti jam 1 dong. Betul. Ya, itu. Mas subuh. Dari sejuta postingan ini keren sekali. Betul. Ya. Next. Penatua lawa, torang pe penatua lawa iskal. Masa le? Eh, kasih pulang, jangan dibawa di rumah. Eh, kasih pulang, kasih pulang, woi. Ini jemaat mana, ya? Minta kursi roda, so lala. Kalau ada boleh, no? Kalau ini ngoni pe penatua, ada tong pe pendeta, lawa skali. Iyo, lawa. Ada sudah ada iko, kan? Oh, iyo, dia ada iko. Ini katu selain selebrasi, ini juga mendekatkan jemaat-jemaat yang belum baku kenal. Betul. Jadi saling, apa tong bilang ini? Kekeluargaan, orang boleh bilang. Toh, jadi di sini antara ngoni nintau, jadi tau. Kita kwa sebenarnya mo ikut, mar ta nintau pemuda mana kita ini. Apakah saya pemuda tersesat? Rame. Woi. Rame iskal. Rame iskal. Kapapa sambar. Iyo, matahari pe birman Bitung. Kadang juga bilang matahari satu orang satu di Bitung. Apakah memang sepanas itu di Bitung? Ngoni boleh komen di bawah ya untuk orang-orang Bitung ya. Eh, masih pemuda. Dari Ceyas Cia. Wih. Wih. Jemaat mana nih, Bos? Waduh. Waduh. Maaf, Pak, cuman, cuman, cuma nanya. Cuma nanya tuh. Iyo, takutnya torang kan satu jemaat, toh. Iyo, cuma shalom, shalom. Agak sedikit kecewa. Tadi waktu slide pertama, ih, ih. Apakah boleh? Pas slide tuh, ah, ih, ternyata semua ada batasan, eh. Emper baku senggol kemarin. Ih. Cuma baku senggol? Ngana lia tadi depe paitua pe tinggi, mo pata ngana. Depe lekom dan itu. Iyo, nga. Coba uru, Kak. Ih, oh, apakah ada tergelincir? Kage dia di ambulans. Oh, iyo. Pingsan. Butul. Iya, toh? Kiapa nyak telepon pa tong dua? Tong dua mo pikul pa kaka. Tolong. Tapi kaka cantik, cuma slide kedua, semoga langgeng, ya. Ya. Ih, kita Katolik. Jodoh posisi. Mo cari jodoh GMIM. Ih. Nyanda mo masalah. Tapi mak bilang nggak apa-apa, yang penting masuk. Cantik juga ini kaka Mili, ya. Apa? Boleh juga, ya. Boleh maso Katolik kwa, Bans. Eh, bagaimana, eh? Tapi mau ada bauni ni. Sorry ne, pena pe anggota pemuda so iko deng Amurang satu. Walah. So beda jemaat kan? So beda. Alah. Alah. Oh. Dapa ente? Ente tahu dia, no? Gas week. Dia iko ketua pe ajaran, no? Iya, lia kiri kanan. Yang penting sigap. Dikasih waktu 24 jam. Nggak cari. Mana ini? Mana ini? Yang mana ini? Ini di mana? Kalau so aus-aus, ngana ambe jo aku, aku ngana kasih. Iyo. Aus? Iya. Jadi jemaat mana, dang? Eh, basa-basi dulu itu. Basa-basi, minta Instagram. Iya, jangan langsung ke WA, ndak sopan, karena WA itu identik dengan privacy. Instagram jo dulu, lia, lia dulu foto tuh. Iya, story, story. Tips yang sangat manjur itu, ya. Iya, karena kita sudah pernah melewati masa-masa seperti itu. Jadi, untuk sekarang saya akan ikut selebrasi PKB, ya. Ayo dong, PKB, buatin selebrasi dong. Masalahnya, ininya, takutnya nya ada yang kuat semua. Iya juga sih. Iya juga sih. Takutnya kan ndak semua yang masih muda tuh, Bu. Oh. Jemaat mana, eh? So bilang kok tahun dua pigi. Kalau kita pigi, dorang masih mau tahu ndak kalau kita PKB? Dari fisik, oh, tidak, ya? Tidak, oh, ya, memang anak pe jiwa muda memang. Anak pe obor masih jago ini. Masih jago. Biar jaga mati-mati sadiki. Iya, iya. Terlalu banyak tiup, kok. Iya, ya, sakit-sakit bareng kok kalau tengah-tengah malam, nah. Iya, betul. Kalau beli 50. 50. 1000 nih pemuda kami. Kau mau habis pikir, no. Begini sekali, dok, cari sensasi. Torang hanya menanggapi, ya, Niki, kalau boleh jangan. Kan ini ada dalam kegiatan, takutnya kan salah paham yang lain. Iya, torang cuma mo kase inga, mar kalau selama ngana masih suka making, ya terserah pa ngana. Iya. Cuma nyanda habis, no, torang. Nya habis pi. Nya habis pi. Ngana pe mulu ini kontela kok. Itu, no. Kapa kok na satu kali cor? Nanti torang plester. So error, so error. Suka mo iko selebrasi Paskah Pemuda. Mar masih remaja. PKB. Oh, sama. PKB. Sama, aduh, so abis ternyata waktunya, ya. Semoga keluarganya langgeng, ya. Suka mo iko selebrasi Paskah Pemuda mar Marabe. Marabe. Ya, sama torang, sama torang. So dua kali ini. So dua kali, eh. Nya ada yang sama deng kita ini. Dah, gawe. GMIM bagian mana, Gang? Vanessa Rolando. Ih, dari Chinatown, welcome Bitung. Ih, ente so sambut, eh, dengan ente pe motor drag. Serius, ya, foto profil. Ada ente pe welcome ini, eh. Aduh, welcome lagi, kita baru perhatikan. Welcome to Sahara, bitch. Eh, tit, tiririt. Terima kasih sudah berkunjung di Bitung. Ih, Dirli Rorong. Ih, ngana Indonesia Idol, ngana. Apa kata dia pe lagu? Mimpi. Mimpikanlah. Baharap baku dapa deng jodo, cuma treda baku dapa deng mantan. Aduh. Ya, seharusnya ngoni bersyukur, no? Daripada baku dapa deng kematian. Betul, masih wajar tuh. Ibu. Negi ditampar, no, eh. Ditampar dengan kenyataan, bos. Tolong, aku sudah lama menjadi dombamu yang hilang. Tolong dong, Ibu, cari kami berdua, udah hilang banget nih. Soalnya banyak serigala di luar sana. Takutnya kami digigit. Tapi aku domba yang hitam. Torang kota sendiri, no. Iya, kota sendiri. Dohi. Pendeta? Dohi. Domba hitam. Dohi, dohista. Ah, ih, mantap Bitung pe sun. Ih, oh, maksudnya matahari. Sun, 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 sorry. Wow, ih, manyala memang, eh. Dari kami mana ini? Rugi iskal nya baku dapa deng dorang. Salam pa Kaka Angel, eh. Yang mana Angel? Selamat datang di Bitung yang hanya ada dua musim, musim panas deng musim panas sekali. Iya, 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 iya. Bitung pe matahari paling unik, ndak mo dapa di tampa laeng. Ijo Afrika. Afrika apa? Afrika. Afrika, bos. Sangat semangat para pemuda GMIM kita untuk tahun ini, ya. Ya. Terima kasih karena telah memeriahkan, ya. Ya, bagaimana, ya? Kalau ngoni bosan bauni pa torang, ngoni bauni Dapuhang Ungke. Iya. Dah, gawe. Dia masak-masak, mar pake kapala orang. Nanya, nanya. Sampai nanti torang berjumpa kembali di video-video selanjutnya.